ስኑምያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴት ራድዮ ክርን ገቢል እግል ዮም ምን ገጽ ፈጅር ድሉይ ለሀላ አክባር ቀደም እንቀድም እግልኩም ሰልፍ ለዐባይ ርእሱ። ስካን ምዴርያት ጋለ ነፍሒ ፐራዲዞ አርባዕተ አስመራ እግል ግድዓም ጀሃዝ ሰዳይት ወደው። ተበርዓት ረዘቆ ሰንዱቅ መዳፍዓት ኮቪድ 19 ልተላለ ህለ። እት አቅሊም ዐንሰበ ምዴርየት ሐልሐል ወሐጋት ምን ሸዕብ ለተአሰሰ ልጃን እግል ሰዳይት ግድዓም ዓይላት ገብር ህለ ወራታት ለተሐመድ ክድመት ሰርግል ሀለ። እብ ዕልብ ሞት ወሕማም ኮሮና ቫይረስ ዲብ አወላይት ደረጀት ለህሌት አሜሪካ እግል ራቀቦት ለገሽለት ዋድዮቱ ለጸንሐት ሐዚር እግል ርህዮት ነሳ ለህሌት ምስዳር ምን ብዝሓም መቃወመት ሳድፍ ሀሌት። ለጅነት አምን መነዘመት ምጅልስ ቅራን ዲብ ረአስ ኢራን ገብእ ለሀለ ሐዝር አጽዋር እግል ትራየም አሜሪካ ትላኬት። ርኢስ ውዘራ ምስል ሜርሓይ መትቃወመት ሕዝብ እንዴ ገብአ፣ ሕኩመት እግል ለአስስ ለትበጻት እትፋቅየት ለልትቃወም አሴራር ሰላም እት እስራኤል ገአ። ሐይሳም ወሐይሳት መተንስየትነ ለአርስ አክባር ቱ። አክባር እብ ተፍሲል። ዲብ አቅሊም ምግብ ስካን ምዴርያት ጋለ ነፍሒ ፐራዲዞ አርባዕተ አስመራ እግል ግድዓት ጀሃዝ ሰዳይት አላት ወደው። እብ አሳስ እሊ ስካን ደጊት ዐዲ ራሲ፣ ሰላድ ዐሮ፣ ዐዲ ጎምበሎ፣ ደንቤ ዘማት፣ ዐዲ አበይቶ፣ ዐዲ ጓዕዳድ ወአድዓሮ ጳውሎስ እብ አፍራድ ውብ ደጊት ዲብ ድዋሮም ለህለው ግድዓም ለወደው ሰዳይት ግሩሽ ዋላት ዲብ ዳዕሮ ጳውሎስ ሰለስ ሜልከት አብያት እግል 12 ሰብ እጃር፣ ዲብ አርባዕተ አስመረ ሰበ ሜልከት አብያት እግል 43 ሰብ እጃር ምን ሐቴ እስክ ሰለስ ሸህር እጃር ሳምሐው። ልክን እዲንቱ ዩሳም ጀሀት እዳረት ምዴርየት ፐራዲዞ ለአትፋገረው ዝያድ 140 አልፍ ናፋ ለልትዋገምነ አላ ሰዳይት እግል ክልኤ ምእት ወዐስረ ወሰብዐ ወሰብዑ ግድዓት ዓይላት ወዘዐ። ተበራዕ ሸዐብ ምን ዐድ ወካሪጅ ለአተላለ ዲብ ሀላ፣ ዲብ ወክድ ዝያድ 25 ሚልዮን ናፋ እግል መዳፈዐት ሕማም ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ተህበ ተቃሪር ውዛረት ዓፍየት አተመረ። በአሳስ ለተቅሪር፣ ዲብ ኩለ ወጠን ለህለው ሸቃለ ውዛረት ተዕሊም 15 ሚልዮን ናፋ፣ ሸቃለ ውዛረት ሐርስ፣ መክተብ ምግባይ ወመካትብ አቃሊም ዝያድ 6 ሚልዮን ወ200 አልፍ ናፋ፣ አንፋር ውዛረት እዕላም ናይ ወሬሕ ማህየቶም እብ ዓመት ኦሮት ሚልዮን ክልኤ ምእት ወዐስር ሺሕ አልፍ ሰብዕ ምእት ወአርበዕ ወክልኤ ናፋ፣ ሸቃለ ውዛረት ዐመል ወደማነት እጅትማዕየት፣ መክተብ ምግባይ፣ መአሰሳት እገር ወእደይ ሰንዖት፣ መአሰሳት ረዓዮት የታይም ወመዓስከር ምስኩን አምደንደን 835 አልፍ ናፋ፣ ማሕበር ሸቃለ ውዛረት ዐመል ወረዓዮት እጅትማዕየት 20 አልፍ ናፋ፣ መክተብ ምግባይ ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤርትርያ 400 አልፍ ናፋ፣ ሸቃለ ውዛረት ጣቀት ወማዕድን 250 አልፍ ናፋ፣ ሸቃለ ሸሪከት ብና ዓም ብዶዬ 150 አልፍ ናፋ ትበርዐው። ሕድባ ሸቢህ ከበር ልጃን ወጠን ኦሎምፒክ ኤርትርያ ወፈደሬሽን ርያደት 200 አልፍ ናፋ፣ ከደማት ኦዲት HLB አብርሃም ኢሳቅ 200 አልፍ ናፋ፣ መፍሬት ሐሊብ ደዋይሕ መንደፈራ 100 አልፍ ናፋ፣ መአሰሳት ዘርኢ ወንዋይ ፈርዕ ምዴርየት ደቀ ማሕረስ ሰብ አርበዕ አልፍ ሰለስ ምእት ወዐስር ሴዕ ናፋ፣ ማሕበር መዳርስ ዋገ ተዕሊም ምግብ 50 አልፍ ናፋ፣ ከደማት ማይ ሸዐብ ተቅሪሬት 50 አልፍ ናፋ፣ ልጅነት ማይ ዐደ እብሪም 40 አልፍ ናፋ፣ ደብረ ሰላም መድኃኔ ዓለም ሰበኽ 50 አልፍ ናፋ፣ ሸቃላት ቴክኖ ጋርደን 41,533 ናፋ፣ መአሰሰት ዋስኮ 14,080 ናፋ፣ ማሕበር ሸቃለ ሸሪከት ብነ ባድመ 10 አልፍ ናፋ፣ ሰመነ ሸባባት አንፋር መአሰሳት ተዕሊም ውቁላተን አንሳት 5 አልፍ ናፋ፣ መአሰሳት መርመራ ማቴዎስ ገብረ ሐዋርያት 5 አልፍ ናፋ፣ ጣዋሒን እክል አስመራ እብ ስም አሰይድ ገብረአብ ዘከርያስ 5 አልፍ ናፋ፣ በዓል አናን ጀነራል ትሬዲንግ 2 አልፍ ናፋ፣ ማሕበር ተዓወነ ሐሬሼ 5 አልፍ ናፋ ትበርዐው። ልክን እዲንቱ ዲብ ጀርመን ለነብር አሰይድ መሓሪ እንግዳ፣ ዲብ እዳረት ምዴርየት ሰምበል ዲብ በህሌት ቤት ለነብሮ ክልኦት ነፈር ምን ወርሕ አብሪል 2020 አስክ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ምን ኤርትርያ ስርት እጃሮም ሳምሖም ዲሀላ፣ ምን ስካን ሆላንድ አሰይድ ሰለሙን ሀብተአጼንኤ ዲብ መዲነት አስመራ በአካት እንዳ ጀርመን ዲብ በህሌት ቤቱ ለአነብሮ ክልኦት ሰብ እጃር ምን ወርሕ ማዮ ሰነት 2020 ለአነብት ናይ ሰለስ ወርሕ ክራይ ሳምሐዮም። ዲብ አቅሊም ዐንሰበ ምዴርየት ሐልሐል ወሐጋዝ ምን ሸዐብ ለተአሰሰ ልጃን እግል ሰዳይት ግድዓት ዓይላት ገብእ ለሀለ ወራታት ዲብ ልትዓወት ለትትሐመድ ክድመት ልሰርገል ህለ። ለፈግረ መምሬሕ ዲብ ዋጅብ ዲብ ፍዕል ለልውዕል ክምሰለ ለሐበረ ወካይል ኤረና ዶር ሰብ ምራድ ኖ ሸባባት ዲብ ለመጃል እሊ ወጀምዕ ሰዳይት ለለአደምዕ ክምሰል ተአከደው። በአሳስ ለአገብእ ለሌት መዕወነት ሰማን እዳረት ደዋይሕ ምዴርየት ሐልሐል እግል 480 አፍራድ ወዓይላት 120 ኩንታል እክል ዲብ ሐጋዝ እዳረት ደዋይሕ አንጭኖቅ፣ ግላሲ፣ ኢዳመር፣ በጉ፣ አሸራ፣ ባዶብ፣ ግዳ ፋካይ ወፋና እብ ዓመት ሐድ 232 ኩንታል እክል፣ ሰብ ለትፈናተየ መአሰሳት ወትጃር መዲነት ሐጋዝ ለአትፋግረው 32 ኩንታል እክል ወ30 አልፍ ናፈ ህዬ እት 126 ግድዓት ዐይላት ወዘዐ። እምበሌስ ብዳልየት አስክርየት ግላስ 15 ኩንታል ስከር፣ ዐደስ፣ ሩዝ፣ ፊኖት ክምስልሁም 4 ሊትሮ ዜድ እግል ግድዓም ዐይላት ሰዳይት ዲብ ወዴ በዐል ፍንዱቅ አማን መዲነት ሐጋዜ ሕማም ኮሮና ቫይረስ እስክ በዴ ውዛረት ዓፍየት እግል ትትነፋዕ እቡ ሰለመዩ። እብ ጀሀት በደት ዲብ ምዴርየት ሐልሐል እግል ለህሌት ሓለት እንዴ አመስመሰ፣ ዐውል ዲብ ረአሰ ወሰካይ መአሰሳት ምስዳር ሻፍገት ሰበት ነስአት፣ ለዐውል ዲብ ለዐለዩ ክምሰል አቅበላ ለሐብሬ እብ ተውሳክ ተአክድ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና እግል ልታበል አልኩም አክባር ዐቱ ሐቆ ለሐጫር መታዕደይት አክባር ካሪጅ መታብዐት ክምንሴ። እብ ዐደድ ሞት ወሕማም ኮሮና ቫይረስ የውለይት ደረጀት ለህሌት አሜሪካ እግል ራቀቦት ለገሽለት ዋድዮት ለጸንሐት ሐዚር እግል አረህዮት ናስአ ለህሌት ምስዳር እግል ከሳር እግል ጠዚት ክምሰል ቀድር ሰብ ማደረት ዓፍየት ለሐዝሮ ህለው። ቶም እለ ተሕዚር ለቀደመው ዲብ አሜሪካ ዲብ ከርስ 24 ሰዓት ሌጣ ሐድ 2500 ነፈር እበ ሕማም ክምሰል ሞተው ዲብለ ልሸራሕ ዲብ ለሀለ እንቱ። እምበሌ እብ ሰበብ ሕማም ዲብ ሐድ ተዕምል ዝያድ 35 አልፍ ነፈር ሰበት ሐመው ወራታት ሐዝር ማሕበራዊ እቅትሳድ እግል ልትደቀብ ለሰብ ማደረት አትፋቀደው። እብ ሰበብ እለ ሕማም ክቡድ ከሳር እቅትሳድየት ጃሪ ዲብ ለሀለ አሜሪካ እብ ዓመት ዝያድ 54200 ነፈር ዲብ መይቶ ዝያድ 960 አልፍ ነፈር ህዬ ሐመው። ዕልብ ማይቲን ናይለ ሕማም ክምሰል ናቅስ ዲበ ልሸራሕ ዲየን ለሀላ ድወል አውሮፓ፣ እብ ዓመት አልማንያ፣ እስጳንያ ወጥልያን ህዬ እብ ፍንቲት ናይ ሽቢህ አርህዮት ሐዝር ምስዳራት ናስአት ህለ። ዐደድ ሞት ክምሰል አንቀሰት ተሐብር ለህሌት ኢራን እብ ጀሀታ ቀደም እለ ገሌ ወራታት ማሕበራዊ እቅትሳድ ክምሰል ሰምሐት ዲብለ ተሐደደ ድዋራትመ ወራታት ደያነት እግል ትስመሕ ክምሰልተ አተመረት። ትሊ እብ ገሌ ድወል መሻክል እቅትሳድ ለአሰብብ ጋብእ ለሀለ አርህዮት ሐዚር ለሕማም ዝያድ እግል ኢልትኬለም ብዝሓት ጀሃት ለቦም ተፈርህ ሸርሕሉ። ልክን እዲንቱ ምን ሕማም ለሐየው እበ ሕማም ካልእ ወክድ ክምሰል ኢለሐሞ ለለአክድ ሐብረ ክምሰል ይሀለ፣ ለጌሞ ሰብ ማደረት ዓፍየት ለሕማም እግል ቅርዐት ትትነሳእ ለህሌት ምስዳር እግል ትተረድ አትፋቅደው። ዲብ ግብለት ኮርያ ምን ሕማም ለሐየው አንፋር ለሕማም ካልእ መረ ወክድ ክምሰል ትረአ ዲቦም እሊ ህዬ፣ ጠቢዐት ናይለ ሕማም እግል ልትአመር ወቀት ረዪም ለበ በሐስ እግል ልጥለብ ክምሰል ቀድር መነዘመት ዓፍየት እዲነ አከደት። በአሳስ ተቅሪር መነዘመት ዓፍየት እዲነ እብ ደረጀት ዓለም በሕማም ናይለ ሞተው አንፋር ዕልብ ዲብ ዝያድ 203 አልፍ፣ ናይለ ሐመው ህዬ ዲብ ዝያድ 3 ሚልዮን ውቁል ህለ። መነዘመት አምን ምጅልስ ቀራን ዲብ ረአስ ኢራን ገብእ ለሀለ ሐዝር አጽዋር እግል ልትረየም አሜሪካ ትላኬት። ወዚር ካርጀት አሜሪካ ማይክ ፖምፒዮ፣ ኢራን ወራታት ኒኩለስ እብ ለፈየሐት አተላልዮ ክምሰል ህሌት ሐቆ ለአትቃወመ፣ አጽዋር እግል ኢተአዝቤ ወእግል ኢትዛቤ ዲብ ረአሰ ለገብአ ሐዝር እግል ልተረድ ዲብ ዮም 25 አብሪል አትፋቀደ። ኢራን ዲብ በሐልፈ ቅሩብ አምዕላት ለወዴቱ ናይ ሰልፍ ናይ ሳትላይት ዐስከሪ ክፋል ጠውሮት ወራታት ኒኩለስ ኢራን ክምሰልቱ እዳረት ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ሸኬ ህሌት። ምናተ ኢራን ለጀርቤ ናይ ዐስከርየት ማደራተ እግል አተረዶት እት ኢኮን፣ እግል ብዕድ ሀደፍ ለወዴተ ክምሰል ኢኮን ተሐብር ህሌት። ልክን እዲንቱ እተሓድ አውሮፓ ዲብ በራምጅ ኒኩለስ ኢራን ሐዝር እግል ልግባእ ልትላከው ህለው። አሜሪካ ምና ዲብ ሰነት 2015 ለአትበጽሐት እትፋቅየት ኒኩለስ ኢራን ሐቆለ ፈግረት ዲብ ረአስ ኢራን እብ ድጉጉም ሐዝር ዲብ ወዴ ክምሰል ጸንሐትመ ልትዘከር። እብ ሰበብ ለምስዳር ዲብ ፍንጌ ክልኢተን ለድወል ለጸንሐት ኢመፋህመት ዲብሎማስየት ወዐስከርየት ዲብ ለትወቀለት ደረጀተ ባጽሐት ህሌት። ርኢስ ውዘራእ እስራኤል ቤንያሚን ነተንያሁ ምስል ሜርሓይ ናይ መትቃወመት ሕዝብ ቤኒ ጋንትዝ እንዴ ገብአ፣ ሕኩመት እግል ለአስስ ለበጽሐት እትፋቅየት ለልትቃወም አሲራር ሰላም ገብአ። ባለፍ ለልትዐለቦ ውላድ እስራኤል ዲብ ዮም 26 አብሪል ዲብ መዲነት ተልአቪቭ ዲብ በለ ወደው አሲራር ሰላም ለእትፋቅየት ናይ አትባዳይ ሸክወት ቅድምት ዲብ ለህሌት ርኢስ ውዘራእ እስራኤል እግል አድሐኖት ለሀደፈ ክምሰል ተመ ሸከው። ወዚር ቤንያሚን ነታንያሁ ወቤኒ ጋንትዝ ናይ ሓለት ብጽዓ ሕኩመት እግል ለአስሶ ዲብ ዮም 20 አብሪል ክምሰል ዋፈቀው ልትአመር። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና እግል ዮም ምንጋዝ ፈጅር ድሉይ ለዐለ አክባር ዲለ ተመ። ምስል አተርፈ በራምጅነ ነሐድገኩም መታብዐት በኪተት።